Iang oh kaselehlie maingko. Mwohn ei pahn patohwan doula, ei tungoal saradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, kei pwehn ni pwoalarok sohkohn Pohnpei, sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimar Likend, Nahnalek, oh Nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature ke-11, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap keidi koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh met pid weliepen FSM nan ETSP program ong spelling bee nan wehin Guam. Educational Talent Search Program de ETSP patohwan apwalih oh kahluwa state spelling bee de CIN Spell ni Pohnpei Small Business Development Center ni February 14, pahr 2024. CIN wet wiawi nanpwungen irail pwihn kalimau patohda lel pwihn kawalu, oh sukuhl kan me re patohwan welian iei me iangahki Sekere Powe, Sekere Pah, RSP, Saladak, Nett, Awak, ESDM, Sapwalap, Pohnpei Catholic School de PCS, Ohmine, oh Kolonia. Seri pahmen me pilipilda oh weliandi ehuehu sukuhl kan me sansal powe oh lepin lokaiahn wai de spelling word kan me patohiong irail nan program en spelling bee wet iei me iangahki rewarding, modify, epistemology, gravity, ignite, jersey, maritime, usher, oh metoto. Irail seri pahk me patohng doadoahk wet, oh ni imwila irail me ehk limmen me luwadi, oh ien nan lentilau irail me pahmen luwadi oh irail pwukat, iei me iangahki Samson Chris Yakana, sang Ohmine School, me champion de sikila keieu nan spelling bee en pahr wet, Yuli Aya, sang Kolonia School, me first runner-up nan CIN wet, Yula Panuelo, sang sukuhl en Nett School, me second runner-up, oh Neftan Donra Auli, sang Awak School, me third runner-up. Iei pwihn wet me welianla Pohnpei oh FSM ong nan spelling bee ehu me wiawi nan wehin Guam ni Mahs 3, 2024, oh patohwan kalowehdier dake kawenou oh ke-13 de top six oh top 13 nan CIN wet. Iei Pohnpei State kelehpw nan FSM me iang towe oh pil ansou wet katanga program en ETSP oh sang nan Pohnpei, iei sukuhl duwau me iangehr towehda de patohng program kan me ETSP kin katanga. Oh iei ong kahrepe wet me Pohnpei weliankihla FSM nan wehin Guam. Kaping mwuledek ong sukuhl kan, peneinei, sounpadahk, tohndoadoahk kan en ETSP, oh pali kan koaros, pwehki utuht oh ieu pali me alehda, pweida me seri pwukat kapwaredahr nan program wet. Congratulations oh kaping tohrohr ong irail seri pahmen kan me welian Pohnpei nan pahr wet. Iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Komw kupwur kalahngan, pousehwei rohng wet, subscribe ong V6AH YouTube channel, follow V6AH Facebook page, oh pil peipehiong V6AH AM radio, kilohertz 1449, FM radio 88.3, oh pil FSMTC cable TV channel 22, pwe komwi en kak mwahngih de patohwan rohng kapw kan me pahn patohda mwuhr de mwurin met. Kalahngan oh kaselehlie maingko.